Узаконенный долаш деррига хӀама иштта хила деза. Хьал, из бензин даккха, уж бераш, Аллах, километраж дагара я. ВаллахӀи, саг ба, аз аьнна мишта аьлча, аз ахарга саг ба, хьона ховш аз яьлча дагара. Цига хьар яй, да хьалводаш машен цар дагара еш, хьал, свет яц оз, бераш бийсан чу укхаза, дӀакхет, хьакхет, тац къаман дийца бери. Хьай вашта долаш ба, хӀама де. Цу министерстве, хьона, правительстве, хьона, уж хьабоагӀаш мел болаш ба депутаташ, из проблема ховш ба. Лугда шоана, заявка хьаяьле. Где-то в декабре месяце или первой половине дар мо цу заявка елтай, сона сайна бӀаргаяйнай уж заявка. Язъяь, дӀаяхьа, хьал на бензин я. Вот да шоана, сабар де. ХӀанз новогодний тхай министерство уж цар доахкаш ма дий тхо, ахча хьадда да, ахча лургда шоана. Ну, пока нах шоаш ахча детташ лелаш, автобус шоай бераш бахьан, аз къамаьл даьд, аз айса даьд, аз яхар, аз даь къамаьл да аз. Автобус. Аз къамаьл хьадаьд, кхы дальше сона хӀама бац, аз айса даь къамаьл да, се лийнар да. Примерно, ца дӀа савар бика, соц мел ли, ну и мел уж вейс, дийцади вейс, иш хӀамаш дукха. ТӀаккха хӀанз, тӀаккха из цхьа вопрос я, селхан хьал хьан тӀа вай дерригаш долаш латт, аз Фатахов яхаш сага из дӀатӀавийха хиннав со. Именно от администрации Къамбулахьа вар хьавайта Далкмурзиевс. Именно вайна из хинна долаш дола хӀама бахьан ца йикъе оса гой. Хьогга хинна первый хинна мух бахьан. ДӀатӀадийха, фу даьд, мала даьд, хьал паччахьа оса каьхат Ӏадала де берриг нах хӀама дӀаденна ба ахвача, не ба. Бац, дан дац наха, данар жармисал нах ба шоана. Егъе бусараш, хьал карташ юцаргьяц шоана, навесаш юцаргьяц шоана. Яра чрезвычайная ситуация признать яь яц, но непосредственно цӀенош, чу вагӀаш жилое помещение повредить даь волаш вола сага, шоай юкъе отобрать бе, уж нах хьа а ба, цу наха паччахьа дӀадахар да, е гӀулакх хьа а дергда, решить дергда, тхона ер хайна дац аьнна, из хӀама да шоана цар. Селхан хьаяьнна да шоана, хӀама долаш дӀаяхар шоана. Кхаллахана со хьавена да шоана. Только цӀенош, да? ХӀа, только цӀенош. Сога цу Фатаховс хьадаь къамаьл да из, администраци Къамбулахьа. Газели же, из Газели же автобус яьккха хайри. Лично это глава республики сам лично это говорил. Он что объяснил? Все эти газели распределяются по школам, физе, экспериментальные школы, во школы распределяются деньги. Если сегодня они включены в бюджет, получили они, допустим, этот транспорт, и этот транспорт распределён, школы цен закрепить даь или лимит хила еза цу автобуса. Его лимитировать должны, потому что это бюджетный, дий хьона, на балансе, дий хьона, школы стоит. Его надо официально лимитировать. Нахагара ахча гулде яхаре, наха автобуса бензин чу дутт яхаре. Укхаза Ӏомадаь хӀамаш деш, это выученное. А это законно, то, что полагается, это должен быть бензин, заправка делать. Школа должна, за ним закреплена должна быть любая заправка. Потому что лимитированно долаш хилац из хӀама яхар. Каьхаташ дац яхар, кхы яхар да. Если автобусы поступили. Да. Если их уже, дий хьона, отдают. Да. Дий хьона, школам, законный пакет каьхаташ, дий хьона, директор школы дӀалургдолаш, или заместитель, дий хьона, директора, завхоза дӀалуш, дий хьона, водитель определить даь, иштта хила дезаш деций из хӀамаш? Я просто одну вещь не могу понять. Вот здесь вот собираются, демагогию разводят. По инстанциям, как оно должно быть, никто не хочет это излагать. ХӀана аьлча, из тахан дӀаала дезаш долаш дола хӀама да из. Хьаяйтай из автобус, да, вон дакъон тӀа яр, яйтай. Фу де яйтай, бархьеж, ишколе кхоа Ӏоотта яр, дий хьона, экспоната яйтай яр, ала деза цунах. Почему? Потому что это надо лимитировать. Нах ахча гулде, оз бераш, дий хьона, примерно пхи-ялх бер долаш саг вар. Цо 500 рублей. Ва, аш гулде ян чу. Аш гулде ян дичи цо. Гулде ян дицари аз яхар да. Ва, дулла аз дувцар. Нах, дий хьона, шоаш, дий хьона, ахча тиллаш, дий хьона, бен автобус оттаяь лелаш хилча, автобус фу де деза хой хьона? МоллагӀа цхьа саг воккха, хьаоттаваь, хьавел оз хьанех. Хьа, ер хьа цӀерагӀа я автобус. Ер автобус лелайла, дӀаяла еза. Цо, дий хьона, нахагара ахча хьагулдеш, Ӏоухаш болча нахагара. Ялх беро, дий хьона, 500 рублей, е цхьан беро 500 рублей тиллаш хилча, несправедливо да из. Хьо кхетий аз яхар? ТӀаккха таронаш йолаш ба, таронаш йоацаш ба. Ер хӀамаш дий, Ӏохайша, демагогию разводить де кхайна дац. Укхаза хила деза, представитель парламента должен присутствовать. Здесь должен, дий хьона, с правительства, дий хьона, человек присутствовать. Кому это должны мы, дий хьона, говорить, в рот уложить, чтобы он, дий хьона, шевелил мозгами? ХӀана аьлча, хьабоагӀа, выслушать, и всё это забывается. Это надо просто-напросто, дий хьона, каьхат, каьхат, каьхат. Почему? Потому что они не понимают эти вещи. Вай устно деш долаш дола къамаьлаш, вайна хеташ дола хӀамаш хургдолаш хӀамаш дац. Не будет этого. Кхетарий? Массанахьа, дий хьона, раскинуть даьд. Проекташ хьаю, проекты, дий хьона, разделяют, дий хьона, на три части. Смета хьаю, смету раскидывают, дий хьона, на пять частей. Делёжки надо оставить, делать конкретную работу. ХӀана аьлча, вай из тахан Ӏо ца оттой, дехьара пӀелгаш, аьттув, сехьара пӀелгаш, потому что не делается это. Работу никто не хочет выполнять, свои обязанности не хочет. Хьавеха, саг вац, зула, шоай безам бар хьадувца. Кхетарий? Кхетарий. Просто вопрос, фу хой хьона. Хьавеха веза глава, здесь должен присутствовать, района, потому что ер юрт мара хьанаьхац ущемлённый. Я сколько помню, со времён СССР никогда в жизни для этого села ничего не делалось. Дебирт нормально хиннай, Егерча Чалкхе нормально хиннай, Кормсовхоз нормально хиннай, Вознесенов, Эки-юрт. Везде всё распределяется, а вот это село постоянно ущемлено. ХӀанз, аз просто хьанаьха дийсаха, хӀанз хетар со. Фу дар, хӀанз, мичахьа да Ӏа яхар, Ӏа муцал сога? Цо яхаш тайпара да. Ай, укхаза юс хьан цхьаьд воккхаш да, Юсуп бац, ахча дила, да. Вопрос решённый. Ой, саб. Ва, фу, я, саб. Да, да. О, стаган ма муж яхкац шо. Хьо хьавенача хана автобус дила ясар. Да, я. Фу, я. Аз ахча делаш я, дабур делаш автобус. ХӀанз ожах яц. Ахча хьагулдеш, пока ахча доацаш телаш я. Дабур тера ахча доацаш. Егерча хана ахча хьателаш, нах лелаеш я. Ущемлённый я, яхвей, юрташ хьамай, ма, ущемлённый яц. Укхаза хьаеш хӀамаш я. ХӀанз цу гӀулакха уж ши хьаеш школа, я хьаеш садик, я ши садик, я хӀамаш. Уж хӀама дац вай, но цу хӀара гӀулакха. ХӀанз Ӏа дувцаш дола хӀамаш мел кхы деза, хӀанз хьаэттача автобус хӀанз мара хӀама чиний вай. Аз хьаэттар Новый год да, праздник дӀадаьнна шо, даже зарплата шу бутт тӀехьа боал, Новый хьалуш да, зарплата Новый год да. Аз худде, аьннад сога директорас, Мухьаммад, долаш да, каьхаташ хьадаь да, каьхаташ хьадеш, ара ергья вай автобус, аьнна. Шо мастагӀа хьадаьхкад, хьабоагӀа, наб хьаяхад, глава. Къамбулат вар, ус хьатӀаваь веза. Мухьаммад, со совещани ваь веза, вар главас. Аз Къамбулат хьатӀавайтаргва хьона. Укх гӀулакха лелаш вар, ответственный вар, Къамбулат ва, Къамбулат вайтаргвац. Сенна вена вац хац шоана, уже дукха вай, вож баьхка бац хьа. Депутаташ бацаш боагӀа болаш, аьннадар цар. Дукха нах боацаш да, аз хьалсича кана фиер, дакха аьнна дацар, хьаве аьнна чили къамаьл даь нах, я депутат вар, хьаве, бувай, из да, давай, аьнна. Школаш, тори алари, мача хьал, узи метти, еде метти, яцвин, йох школа, хьае, лаьтта, салла, хьажа, ди, мача хьажа, дер. Я да, сари, саражгар дяка, беку, укхазер лат, узи, кхо гектар, а гектар, ез, йох, на 720 мест йол шо, лаьтта. Иштта шоай стандартный хьаиздеш еза, шоай хьайвар типовой школаш еза. 500 мест, 725, 1500, е. Иштта смети еза. Да, лас, хьаяр, да, саго Микаил сога телефон тегар, хьаллакхе шоана ежа школа, ючи, хьаллакхе тегар ежа. Мухьаммад, ежа, Юлия, юдже. Цхьа школа, цхьа меттиг йоацаш, меттиг йоацаш, да, прям гуттар да тха министерство, са гуд министерство болбежа, министерство строительства. Аз телефон тӀа школа мичахьа я, е вециг меттиг я, е вециг, домой хьабоал белаж, хьабаьхка. Мичахьа я, е, Хьамзат волча школе я, гугали, гӀан дитти худ йолча, а давал, уж йолча, на 720 месте, кхо гектар, а гектар лаьтта еза. Хьалдаха да, ахан бахтар, кӀалдолча мешка хьажа тхаш хьажа. Мухьаммад, вот, уж йолча, цер, я лаьтта зӀамига де. Бахди, де, да, хиш яц, аз хьалмешка ишта уллуж лаьтта да тха яхаш. Гентлаб, любой хӀама, хьаллакхе, хьая, оушна, не, хьая. Тиш хьалкхо да вай. Уж хуш, то да лаьтта. Кхо юрте лаьтта дац, дӀадала мичахьа лургда вай, хӀанз дале. Вай хӀанз лаьтта дохкий. Уж ца хьаьхсо хьайолайт вай. ХӀан мичо, я шаби, я мулатти, каьхаташ даха-даха, царни, дита. Тхона амбулатория, да, копия, да, министерство строительства, министерство сельского хозяйства, администрация президента, цу къаьна каьхат, килигаш хьадаьтта, вож каьхат Минздраве, амма хьаэттача тхона каьхаташ хьадена, цар дадена копеш, юха хьадена. Цар хьадита, тӀа вирш хала дийду, царна. Ветиги вай, лаьтта мичахьа лургда вай. ХӀанз шух каьхат юрт ма йий шо, мичахьа лургда вай. Адам, беспалыгвис, сават, бис. Да я здесь жить сразу. Ай. Даже е сельсовет мичахьа я, через 100 метров Средние Ачалуки. Е сельсовет, через 100 метров Средние Ачалуки. Цу границе тӀа еш лаьтта, школа лаьтта. ХӀама еш лаьтта, нахма да. Цу границе тӀа школа вайна яхаш, е шелки еш шо. Ца, из да шо. Со игр гана ма вахи, из юртисти. А хьанех зикъе чашки? Оза, нахма. Хьанех бел, из йол школа дехи. Ахана да сан сабр да. Бел мел, бел мел. Бел мел, дол школа. Аба, бел мел. Я школа нагахьа санна оаш еш яц, йоах, чӀошалкхе еш я яхе. Комисси хьаяйте тхона. Кхо, виъ, пхи, ялх тайпан саг хьавӀашагӀтеи, сельсовет ери, депутаташ са тӀавоагӀаш. Комисси хьаяйте, метраж хьалъайисте, хьанна еш я хьажал школа. Аз тхона еш яц йоах, акхар шоана еш я йоах. Юртаца тхона еш яц йоах. Еш я, 17-й школа йола дов мала. 500 метр. Эггара из йола. 4000 метр, кхы хьалха мах ба, хьанна еш я из тӀаккха? Тхона еш я из, наха еш я из. Тхона еш яц шоана. Ай, из еш мича яц шоана. Ергиве из? Кхы шмаш тихо яр, тхона еш яц шоана. Юха школа ец шоана. Школа хьаеш я шоана для галочки. Ахча списать де еза шоашта, ахча даа еза. Хьа ца еш йитача ахча даа моттиг хургьяц. Школа кӀоаг бола хьабаьккха. Забить де, щебенца забить де. КӀоаг баьккха, школа кӀоаг бола тхона юхе. Метраж аз аьлар, со къамаьл деш. Метраж хьаийце, хьайисте. Метраж тоъаш я шоана тхона. Тхона школа хьаяла на 540 мест. 340 е, мегаш тхона. На 540 мест тоъаш я шоана школа. Иштта хьайола школа я шоана. КӀоаг, а быстрей-быстрей метражаца царна. 200 бер да цига, а 200, 500 бер да цига, а воаш. Школа кӀоаг баьккхача, 2000 метр панах бахча. Дус, указать бер да, дус, а я забил. Мама. Ер школа вахай, забыл вахай. Ер школа, хӀанз автобус йоагӀаш жуцужа. Бензин хьалдуш ва, цхьан шера, шин шера. Да, бензина юха вӀашагӀдехка дол веза душа. Хьа шер-шер. Вен хьайола, вен школа хьае. Аз ача дядр дихура, ю. Чапанов Иса, глава села. Хьажал, из моттиг йисте. Хьажал, из гектар, а юрташ уже 3 с половиной, 2 с половиной, не знаю. Из гектар, а йисте. Хашагульгов Хьавин, на 740 мест проект бе йолаш. Тендер бе йолаш. Каьхаташ бе доахкаш, Хьавин проектировщик. Вагончик а вот я, губят кадион, карт а то газ я. Метр 80 подушка бомцик хьабе. Там очень мощная подушка. Из подушка хьабе, котлован хьаяккха. Из замесили уже щебени гуме завести де. Он, знаешь, как раскатал эту подушку? Из ше мел долаш да хӀама хьаде латташ котлован бахьус. Ай, ва, со хӀама ховш. Со да турсу. ТӀаккха переиграть дар из 540 мест я. На 540 мест я. ЛадувгӀа лаца, кхоллаш дар а да аз. Ночью часа два, три примерно. Несколько водовозов заехали, залили туда воду. Эй, почва не пригодится, выступила вода. Хий дянта. Иштта из котлован соцаяь, раздербанить даь, начали они уже делать. Хьалха дийна садик яр, цига дийна тахан тӀа хьалкхувш латташ да. Через день. Я имею в виду, просто дийна, хьажал, вай фу де деза. Мы должны признавать то, что должно быть. И должны дийна сегодня говорить о том, что то, что происходит, хӀама бакъ дац вай. Харцача оагӀорахьа чугӀерташ вай дийна, нийсача оагӀорахьа дахьийтаргдац вай. Вопрос вий? Тахан из садик е йиш йоацача метте яй, абсолютно е йиш йоацача метте. Наверху дийна полностью площадка разделена, на этой площадке ничего не построили. Почему эту амбулаторию поставьте там, на горе, вокруг ёлки поставьте, дика амбулатория хургья шоана цига. Ну, амбулатория, амбулатория. Амбулатория яхар, а цу площадка. ЛадувгӀа лаца, а цу площадка, ай, ладувгӀа лаца, площадка латта тӀа шу да. Да. Из хьаяхар мишта да хац сона, мича хӀанз Ӏа дувцачул, паччахь тӀехьа воагӀаш, юхкара воагӀаш, цига соцаваь, шо цхьа хӀама латташ шоана бабин мича ховш сона. Укхаза ер школа латташ я, ер школа хьае еза. Укхаза баш бола нах, да, малварца Хашагульгов вийс. Из кӀоаг баьккха, цунца ахча дӀадала деза, цхьа хӀама дац, а дехка хац сона, дувцаш, дукха мийса хана хӀамаш. Из нах оаха соцабергба, да, бахтана, Муса дукха, шо ма дайта мешкин. Нах из хьабоагӀа Хашагульгов, оаха соцабергба, е тха юртара лаьтта да. Укх школа хьае еза яхаш, дайнаш да, судиться деш латт. Ер малвар, ер, цӀи чу я Султан, зампредседатель правительства волча, цун поручение разобраться де. Цу хана хьаденца, из латташ хьаелаш, цул тӀехьа балет цӀо, шамалик, шо ма дийна, меш дибла, шо ма гӀатийра. У шо ма делаш ва, из цига школа хьаейта гӀерташ лела, оаш у суг я, о, хьалуш дувца мешкес да. Цига че, хьа дӀа ма яхаш, а бал бечу школа метте дӀахьекха, кхалд мал деш, я, уж метте гиуз ет у школа. ДӀахьекха яс. Е школаш Ӏочувуш яц, йо, я да хьаенна вай, нох да хьайоаш, зӀамига яр яц ер. Диг дин саг. Комиссия создать дел, комиссия создать дел, мегаш хул дус да. Мала комиссия, лучше мала комиссия создать дел. Вай гаргало жеке йохрен, я дациял, да. Ай, мала комиссия. Комиссия создать дел. Администраци, мала комиссия, администраци. Комиссия создать, и то, и мир шалай кул бил, ха, да. Я бал, я цана вахватили. Шо те, шо цилак, я те, на, те. Шо должен лак, я те, хай узур садик школа. Садик ве, садик ве. 1500 мест ергья аьнна, латташ я из. На 500 мест хьайоагӀаш хӀама хургья аьнна. Цигача, ну, хӀанз коллективни ма дий шо, оаха яьннад ма яьннадий, оаш дӀахьанз хьабаьхка бале. Е укхаза юха хургья тхона, е тхона, Ӏадул, дӀадул аргда вай, оаха, Ӏадул аьнна, цу чу Ӏочукхувш хьол яц, Ӏочукхувш. Ну, цигача аьлар тӀаккха. Е школа, укхаза Ӏочукхувш еций, укхаза Ӏочукхувш, доахан, моттигаш йолаш, моттиг бераш лоза, моттиг юмаш, хий хул мешкин. Ваха, иштта моттиг ю мешкин чу кхаьра. Са министр, строитель Ӏайна сагу, са Микаил, я, да, цара еш яла, из яла, амбулатори, цхьа яхь яла, на 100 коек. Амбулатори я, уж как раз хӀуш герз я амбулатори. Я вон амбулатори, халш дик, ми амбулатори, тоже димин дик. Ин чуа дик хул тхона. Из дерг хӀама язде. Шикар дац, из уличный освещение, свет, школаш, Ӏадъязде, кехаташ, о, да, да, на. Да, лидер дыз, да, копиш, о, хьай, цаштем, из дашта хьадех карта, боккъал етун. Из хӀама етун. О, кхы хӀама яхац аз. Ай, ай, шо шуца гу со. Аз хӀама яхац, аз дер диш. Аз хӀама юнта исту бар хьажалай. Аяха автобус, сан кяхти оформить да, я, шин бетта сабар дит. А, бериш ца. Шин бетта, шин бетта, да, да, сугу мен, да, шин бетта, да, да, бетта, да. Фиксация. Шин бетта, бериш школе дит дизлица. Аз Дела стешил дохун, эггара последний вина, смуса кяхт. Цул тӀехьа Ӏаху долла вай. Тха веший кӀаьнк вийр. Цул тӀехьа Ӏаху долла вай Хьажмурт. ГӀулгӀунаькъан Хьажмурт ва Амир яхар вийр. Цул тӀехьа хьалхо Мухьмад вийр. Артагар Муса ва вийр. ГӀулгӀунаькъан Мухьмад кӀаьнк вийр, ва дакашка яхи вахаш волаш вар. ГӀулгӀунаькъан Мухьмади кӀаьнк, Мухьмади вар вийр. Ага, не, я хочу, бабир лаш. Да, да, Ахьмад, я говорю. Шибер, шибер, Ахьмад, шибер. Ахьмад, вот кого-нибудь, сами, сами. Войдутся, вот, войдутся, дал проблема. Я вижу, что штука. А дальше что говорят? ХӀаша гӀулгӀа ви саг ва, ляца вот, ультиматум предъявлять, у него расходы были. С кем сушить, что с ним долчар пастедес, я лях бохтаня ана, долы долыш, хахица хица, у юртар долыш, сайлафиз, у юртар лях. Убери свой щебень, освободи это место. Из моттиг ва замерить дергда, снимать дергда, сажен хьабийла, пакеты да, трактористаш хьан, агрономаш хьан. Замерим, 3,5 гектар изъян. Еле а моттиг йоаш. Еци, ладно, хорошо. Нагахьсанна еци, примерно Российской Федерации, йоккха юрташ йоацаш, школаш хьаеш латташ я. Нагахьсанна цича юрта, посёлок, примерно, Шабалино, Кировская область возьмём. Там нету такого населения. Ну, проект есть, 540 мест. Что, они должны не учиться, что ли? Они должны учиться. Соответственно, должны меры принимать Министерство образования той республики, которой нужен вот эта школа. Там, ну, она дадут его, там, да, болеть, я вопрос. А я в территории, я, а я в нисях, а я с территории, вот тебе. Ну, ёлы, ёлы же территория. Не обязательно. Есть такие средства, которые выделяет Министерство образования, которые могут они построить там 350 мест, 300 мест, 400 мест. Ну, да. Согласно этого проектной институте задать, заказать проект, они могут заказать этот проект, поставить там. А что это амбулатория нам даёт? Опять эти дети будут убивать, калечить. Видите, а то, что вы положили в средней Ачалуках, хьалвахи, вай баша, тогда мудире, сов хучары, бераш бахан, цхьа километр. Видите, они стол. От того, что вот это Екатеринбург, ела, яхацох, ци чабах без бераш. Дальше идём, хьал овшня, а не долх, долх вы, овшня. Опять туда надо идти. Опять через освещение нет, туда нет. О, я, вот. Алай, сагам, хьал. Я хьал ежош, колжош, ми хадиви, хӀанзалц, валу вади. ХӀанз ер хьаеш латт, хьал укхаза яри, тиша шаах биз дац, укхаза яр, укхаза ба. Ха моттиг йоацин да, из лат миш даккхар, бо, шо, дехар дес, а, нормально. Из укхаза ба. 17. Хьамзат, хьал хагиви, хьал. 17 школе, бажби, чех ба, чу школе би. Дадех баш, овшня, а, чупаня ба, цигаш хьаеш латт, тивеш кол. Хьаж, шо долш мешки, хьан цхьаьхци, хьан дякъисти, йизяй, цигаш аз мягӀай, дийцар кхо. Хьанца дус дивай, йилти гивай. Цхьа школ хьайил моттиг йол живей нар, кяг, из хаза хазар, лехт, лахулош, арден йол, хьан шуца хьарден, дергиш, о, жах лехт, хьава куци школ хьайил гивай. Ага, лехт, жах. Рамма, беспомег вису. Я говорил, дива, хан деш, докандал. А до хасага изя, цан дучиш, деш, хун дучат со. Ай, хов сона, хов сона. Та йохтир саг ва. А цан дучиш дер, хьадолчу баха. Цан дучиш. Та хьабоагӀа баян мус, хьача бяхка чари. Хьал депутат, баян. Народный избранник, баян. Вай, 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 хьац хьалади, ож, да, Депутат, хьавола, ваьнна, запись, запись. Депутат, камера, запись. Депутат, дӀахоз дувцаш да. Сабар дел, цхьа секунда. Хьажал, депутат, уж пайда бац. Уж бац, бац. Депутат, уж пайда бац, да, да. Депутаты — это просто законодательно никто. Законодательное собрание хьагулбаларе, для галочки кулгаш ура дахаре, чу бахаре. Всё. Ва хьо ваш къамаьл дер, он деш къамаьла бохаш бу, бейни хабар. Дальше бузгири ви. Дальше бузгири ви. Из баги дӀаят, из кудаш дила. Сона дагадоагӀац. Почему? Потому что он ни один порог не может отбить. Просто вопрос один. Кто будет везде, хьажал, или председатель правительства здесь должен присутствовать, или зампредседатель правительства. И должен присутствовать, дий хьона, глава администрации, дий хьона, главы республики. Он должен присутствовать, и председатель парламента. Вот если эти три фигуры вот здесь будут, ведомства, которые они должны поручать свои дела, они будут знать. Уж кхо фигура укхаза хуле, вот царга бувца ба мотт, дӀабувца безаш бес. Нагахь санна, если это не устраивает, хьажал, Мухьаммад, а вот здесь хӀанз хала деций, депутаташ санна шортта каьхат хьаоттадий. Делегаци цхьаь ер ва, цхьаь ва, цхьаь ва. Кхо, виъ, пхи саг, ялх саг хьавӀашагӀтий, шортта каьхат хьалтӀадахар. Глава волча стол тӀа хайша-хайша. Если он поймёт, поймёт, не поймёт, есть федеральный округ. Кхетарий? Просто его надо поставить в известность. Этот вопрос сегодня у тебя на столе. Если этот вопрос не будет, дий хьона, воздействован или не воспринят, есть федеральный округ, мы найдём, дий хьона, свою лазейку от этого. Шортта, дий хьона, из хӀама хьаде деза. Кхы ялх саг хьалтӀаваха, шортта Ӏохайша-хайша главе республики. Хьал иштта да, иштта да, иштта да, никакие меры не принимаются. Шевеления никакого нету. Мы отбиваем, дий хьона, от того, дий хьона, до того пороги. Не действует, ничего не действует. Какие законы у вас действуют, дий хьона, да, ала деза. Хьал тахан ер да хьона латтар, ер проблема я хьона латтар, юрта проблема ер я хьона. Кхетарий? Дийнахьа хий хул вай, шин дийнахьа хий хилац вай. Трубы лопаются. Почему они лопаются? Они, дий хьона, столетние трубы. Кхетарий? Потому что уж еррига из вопросаш изложить де Ӏехаде деза. Просто так. Из Ӏамал ю шо вопрос, из хий тоадеш дола вопрос, из деш ладян, Ӏаьдалца кеп, е вай бюджет, хьажал, дӀа дика бола хьа Ӏаьдал дета, хьажал, укх шера сона вайна, у района, у юрта хьаена бюджет ер хӀанз мишта даьккхад, ялц у хала даьккхад, 400, ялат, 400 тысяч да вайна. Хий тоаде, трансформатор оттаде, хьай безам барде, ер деннад укх шера, у дешара хӀама дац ер. Ер хӀанз деннад, оаха дийцар, бюджет чакхваккха яц, оаха галаз хьаде. Ахча да. Крайне тоаде, мы дали 200 рублей, а он, а 300 дар хац. Из 2500 дӀателаш, аз хьатой, хӀама бо, 2500 дӀателаш, аз дӀа хӀама тапа. Из ала яц аз, цхьа хӀама дар цо. Ер фи ер, фу ду цо, со, да ту. Из хий вай, мисал, хьадоагӀаш, Малгобекский районе, сагӀа ханцу, вай цӀашалти, мисал, хий доагӀаш юрт яц. Вай хиндар фуд нийса яха, е хий хьадийлачул тӀехьа, е йохкина турба йолаш эхтер. Да, ховс из я. ТӀаккха е хий цхьаннахьа иккхачул тӀехьа, е дӀакъайла цхьайола моттиг, е хий сутка хьаца доагӀаш, шин сутка хьаца доагӀаш. Из дӀа ца деш масса из е луцо. Задвижкаш йигӀай вай. Хьалвахе вай, тӀера аьшкаш кӀира хьалха яхьай, дар Ӏачал я. ШоллагӀа задвижка телефон хьая, телефон мишта хьатӀавоша. КӀира ма даьннадий вайцига хий доацаш, тахан дӀакъайла кӀира. Из оапаш бувцаш. Ай, Дала иккха вола, укх раггара хьадаьлла дола хӀама дел из йоах цо, хий дӀатӀавижа вола со, оаш хьадийла яха. Иштта аз аьнна хьалвахе, цо хьадийла диле, из яхаш даха еш тувцар хӀама те, из задвижка сотте юхаз, из со дӀаяьннай. Юрт Ӏачо схьадиза. Барайтта бӀаь задвижка хийцай мишки. Уж вай леладеш хӀамаш да. Ну, уж хӀама да, аз яхаш да, бай линеш хувцаш. Из линеш хувца аьнна, из каьхаташ, укх мел йола улица Ӏачаелла. Ма жал из каьхат. Дача лу, хан, ко валира, ко я, хьадал валил. Из дӀа денна, кхаьча труба паччахь, администраци, президент денна оаха, да. Минстрой денна оаха, да. Ха, вот здесь, ха. О, я не сам, вопрос, я не должен. Вопрос есть. Хьавеле, хьаялс каьхат, Миш. Я вопрос, цхьа хьаялс каьхат, хьаялс, я хьаводи вопрос, хьамал, вообще мало. Дарик, цхьа Миша. Уж мишта чу, значит. Нурдила, сагар амали. А, я гуш дахьа, я ахан де, да, хьал я, доля, кал доля, че. Нурдила. Нурдила. Нурдила, вахьа. Ну, да, ахка сари. Иштта хӀамаш да из де, из фи де, из туве хӀамаш, иштта да я де, цу я де, да, цу. Просто ахш да, цу аха, да, долг я, рис, ну, это, ца ахш дали де, ца хӀамаш, хьатоаде ма лизе хи. А цу телефон теш, о, телефон теш. Хьастаган хьовш, хьал бош. Хьана хи хат у. Хьаври да, цу хьабе. Ца цу йохту, мига хьабла, ца хьал хьатоа ецу. Ош я, ца тоадиш, муч валсо, юрту нах бри, дали, беци. Да, я, хьатоа ди, хьал да. Просто я. Могу лел дишо. Шо су ца, вот, цхьан деве, юрт ве е. Хьана дай, просто, и школаш просто сун дар фут, уз хьайн хьана ян шутах, уза, и изри ялч, я лят дац вей. Из лят хьадах да, хьал да хатто хьан да. Хьавар, война, Руслан е, Харван е, Микал, цхьа школа йолча, я йолча лят вай дале. Хьал ден хьажат ха дашон эшка уза, дача, мет гижваш, у, ехе, мет гижи хьал ден, машин хих хика. Из хаза-хаза уже тичир баш бяхта, халяккаш, машин лиот халяккаш, уже, связано. Ве муди хьан хьаежа школа, хьан оушна хьаежа школа ере, шагри ви хаусо, хьал пул цимешки долнаш, дян хьаса геш, хьал басат геш, со хьал, о, дети, я школа, о, вахам де, о, ваде дыше. Самозахват, лята деш. Циги сак хьат муди, цу алат мери, ду ваде яре. Хал хьал дага, я самет ма мучи хан, о, ви на вол, школа, хай на школа ес. Сиджал, о, кал хан мет ястха. Мы что, я вот школа, 22-й школе, а да, ух, сейчас детишкам фи дер, что буфет хьаечхан, Минобразование из вас, и курсы. Из хьая, хьабехкаш, хьабехкаш, ух, тхун школе е, хуш, я, ай, 300 мест школе, муха е тхун ух, я хо, да. Я хьая, каче, да, а, я, ух, бошна. Из мургаш яц хьан цу новой программе, йоккха, 500, 400, из мисали йоккха цар хьа. Цар къамаьл, ну, хьа, из, а. Гуна е школа йолаш, хо, цу кохьа не школа. По 300 метров цун е школа йол, а ю чо гуна, цик хьанежи школа. А, да, цу школа. По 300 метров цу йол школа, гуна, гуна, 17 школа, 300 йол. Мама, 23 декабря 2021 года дел. Да. Да, да. Хьажал, таган бюджет, ахча хьагӀатилиг хожу. Трактористаш хьабаьхка, юртдас хьадига наличный. Да, бо. Запишкаш бо, да, связан хӀама ал. Аз примерно улица Мира я хази, хьачу я, Мира находится. Цхьа минута. Да. Ну, хава шо ди хойша гуна. Я хи худ дашо. Ан худ де алча, укхо шоай задвижка дӀаотт. Цу тӀа варить де дези, варить де, бол бези, хьа чӀоагӀа чӀега бол, или йол ези, тох йол, или ограждение е отта. Шоай улица дар кхы иппаш дӀакъовла ду оаш. Можно же такие вопросы? Да, хӀанз да, вот, палку, чатя бахча, хьачу деш, задвижка дӀаотт, цхьа задвижка. Эла хора, ош да, цхьа задвижка, чиж дӀаотт. Шоай дӀакъайлаш. Хьастаган садике бераш ийца ваха, со Кузнецкий улица хьадувгӀаш ду хӀанз, хих бана, усар ардяхба ду хӀанз. Укх Кузнецк эстер оз. Ахьмад дезал бахаш мешки, запись того, что да дуан, вахт парим хан, что ты чё обезьян, да, камера, ду хӀанз. Шо ты се? Атка чадра, ты уже атка чадра, Аллах, Аллах. Дукха я, ши ержир, дел хужир, так что же. Дел ши ду, ламаз, марха, кадр блил, да, я, дел ши ду, чё мел бул, шам ду, дел хажла, вот я, дакам дидиш, метик яц. Чё ходи дидиш, метик яц. Ху ответственный, вот я, хажи, вот, сак. Будеш хуле кӀезиг дукха бӀаргагургва, ца йихе саг отта веста гӀулакха. Хьамеза яьлча, ну, согласно этому, из метик чӀоагӀа дӀакъайлахар из, из хи яхар из, серьёзно хӀама из вайна, веза гӀулакх я, Дала лорадолда вай, цу чу я цхьатарра кӀаьшто сийргай доаде культура. ХӀама да из, хьала йиви йила лахтар да, харц а дола да из. Цу да я нахо, а цу хинца вопрос. Я от республики из харц а дола ховш. Из вопрос нерешённый лахтар дола ховш из. Селхан Ӏавашат баха яхетара. Аз хи иккхаш хьалдахьа тӀа, аз тепна вуца. Цу гуна цхьа саг ара вац, тӀаккха укх хьабаьккха трактористаш муш хой линиш мишал дӀачо. Хьаду, да, да, ад бийбитташ, халца ара, сулм хац, ай. Хьан ох юхе, мал бе, тоизер. Сулм хац. Хьай квар хи иккхаш лежан къола айра, да. Да, хьалдахьа тӀа, ал гагари вуца. Хьаарбаьнна, бу хий мит дила дий, бу саги хац, хьаездача наьха дӀачура, хьа Ӏийса дувцар из, наьха дӀачура, тург юхира ваха. Юха ваха, айса дикатара хӀамаш ийца, боккъал шоай Даьла пирна дӀабугӀалаш, хий долаш, бу са скандал, юха, ну, маргоча, саг дера, аш хӀамаш ийца. Ваха цхьана утюг йил, из да, тоита, из Ӏадат да. Ахар хӀама алц хьаарбаьнна, сагу дийде, ухуз тург вал, тург саг вал. Самый главный вопрос, Вихварян, хьанзер дискуссия дуккхал гевос. Хьажал, да, депутаташ болаш бий укхаза. Шортта аз яхаш тайпара делегаци собрать даь, да? Напиши, да, главе республики, что хочет, да, делегация во главе, да, депутатов, да, на приём, да? Да, глава волча дӀакхалхе, Ӏалий вопрос решить даьд. В школе вопрос решить даьд. Ца, аз да шо вала, та уча дийон, дагмудаган, хьагулдан депутаташ избирать деш, да, хатар йоан, у метташке председатель парламента Тумгоев сидел. Я когда задал вопрос этому Татриеву, Татриев, он бюджетную сферу защищать должен, Татриев, он в Госдуме отстаивать должен. Депутат, анял через цигвар, цундошки, он там сидит. В бюджетном комитете утверждение бюджета он делает. Всё он делает. Кхетий? Аз просто яхаш да, хӀама пацан далит вас, дачахлалит. Аз не знаю, у метташке цу ахин вагӀаш да, а ши канал дечул тӀехьагӀа, сайна хатталар дедда аз, ян дӀавахарас. Цо цхьаккха дедда вас, кховсун, хьанял, чецик, дехам дац, цу муча. Вопрос фи вайон. Вай хьал да дахти. Шортта да ал дезар да алит, из да анчул тӀехьагӀа, нагахь ше санна, ахча дац яхий. Примерно, говорят, денег нету. Говорят, что с Москвы деньги не дают. Говорят, там деньги не дают. Нагахь ше санна дийон, доверенность акисабила, шоай представитель, сун хьаллура, полный полномочия хьаяла, я соцар дӀавахийти. Со сайдана ваца, КамАЗом яц хьалш дайта деци. Вопрос не в этом. Вопрос не в этом. Муштахид задавала, муштахид здесь, хьажал. Со юрта глава администрации, аз яздуц. Ага. Еш ба депутаташ ба, оаш хьахаржа, ага, забываться, забываться. Хьан депутат хьабаьхьан ту вож, аш хьабаьхьан цар абра дӀаязде. Надо луа приём, дӀа мушаду ту. Аш дӀадах дохтхо, хьо депутат бе аш вол гуа ци, и дӀаву шин кани не, ахар аш вол гуа, ахар дулжа. Хьат вор беза тхош, депутат же верхний ачул где, приём йолаш хана, цун канцелярияшна кияр, маца цар ответ, любой хьабаш яц цу любое время. Вай та хьал ду кияр, ну, цар ответ хьал ду, ухан мокко гос цар хьаду, из делаш, ит делаш, иш ду хӀамаш. Из дайзе, цар обращение депутата, вежа, хьаежа хӀамаш, а? Из хьаячул кияр, дӀатва, хьал гохо. Ай, шо. Хьан цар, хьо хал вец мешки. Хьанзар хьабоагӀа багӀац хьожа да вай, хьанзар къамбола телефон дӀатеха. БагӀац хьо, багӀац. Цу богӀи, вай де къамаьл ховш да? Вай, да, ха. Дер хӀамаш дувцаш да? Ховш Мама. Хьажа да сам. Депутат я харца да. Я депутат, из хьалах чабзгили дийгӀан. Аз дӀаянцин, кодолуш ду хьан, из ваккха вале, бийсин дийнахьа со волуш ду хьан, дидезар хьади грамота вар, хьайца хьатта вал дийгӀан. Дукха и давас дийнахьа, бийсин, дукха яхкаш. Муса багӀдий? Кирги язи деш, кирги язи деш, дийгӀан, прокуратуре и хат, министерстве и хат. Вай дац цо гӀур, вай ца лелаш дац цо. Лин, лин, тхоаш могар даьд. Хьан со тахан мар гор са вуслен. Хьан тхо дипа да юридически ди, хьан нах вади, тхо, например, даха дол дизи, тӀа дол дизи. Тхо долуш ди со. Дийнахьа, бийсина аз хьалха ма алар диа. Шоай грамотный нах вади, вай йоккха юрт вий, йоккха селкъа я. Грамотный вар, конечно, бизнесмен, халиф я. Товар халиф. Вай мет дӀаюхтиге, умур, талла хӀамдац со, юртага, умур. Вай каргал хӀамда, вай каргал хӀамда, хӀамаска, хӀайва система. Юртар волаш, вообще, со, хьалдал жахаз диа. Депутаташ, хӀама, депутаташ болуш бы, Басхан ханна диа. Болуж бу, тӀехьа хӀун бу дела, шо маг веза. Хьалбу бу, тӀехьа хӀун бу, шо хӀун бу, яхаш. Яхаш, хас, да? Нийслу, яхаш, дела. Вай да, кроме да, требуйте деш да вай. Питер. Хьамзат, ассаламу алейкум. Хьамзат, ирсахдер, нахьабу баян депутаташ, тиш къамел дена, вашахки да, то мешки хьанзер жим, сак хьамач вол, я Къамболат вац, я вуж бац. Вот. Да, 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 да. Ермак, хӀанз дац, у мехка дола, у мехка дола, именно у мехка дола. Хьалакхе мехка, хьада я кехат, нахта, хьо ву деза кехат. Ай, хьамалу кехат, ай, хьамалу кехат. Хьай машгӀул, хьамалу, хьаким ва, прокурор ва, следователь. Аллах вон песо бусу, Аллах. Ага, бардин кехат, ага, юхташ кехат, хьукум дац, хьамалу муш хулсу, малу муш, кехат дура, хулили муш, хьачва. Адам, сажал, пес, сажал. Ер вай гӀулакха хьавийрза, гой ер гӀулакха. Ай, ер вай гӀулакха хьавийрза, хьамсор васо. О, ер вийрза, хьамсор васо. Хьавийрза, ко снимать де, дац аьлча, тха гӀулакха дӀавода дас, Мухьаммад. Ай, снимать де, дац, меца. Ай, снимать де, дац, меца. Аш гуали хьаздис. Яке ас, ас хьайишта, ас се бизнес мар гӀалдаца бе. Мол. Аш ан, аш хьача жу, хьами хьаят цаӀ су. Шиер. Су мишиер. Шиер. Адам, сабар де. Ходи. Бету ас. Как се. Сабар де. Я говорю, я тебе реакция. ГӀалин бал, су, гӀалин бал, су. Су, бету, бету. Районный совет депутат. Мадам, сабар де. Ладуха. Сабар де. Со къамаьл васу, со сад хадин васу, со сад дугаш васу, кан юж латта. А сад дугаш дали, зайна, ай, прокуратура, следователь, йолжа, вода, йолжа. Районный совет депутат, би хьал район милици. Райсовет дехана, бюджетный, шинахч. Хьал ан болма юж такъа. Подоход налог тир сабиуча. Шинахча багаш бо дехана, депутат же. Районный совет, райсовет. Учи бож хатсу фуда. Инстаграм ачка сайт, прошло. Я написал Инстаграм. Сабар де, су. Я канал. Хьалби, су канал, дайт хьуз канал жу валцу, сабар де. Районный депутат же, публичное слушание, прошли Инстаграм ачка сайт. Хьажал су анонси, шо хайдис ханат, хана, хурдиш шо ханат. Районный любой сад ачи ваха, публичное слушание ахи, хьабелу, хажару, бул, уза, фуди, хаждиш, да, алдиш, бу шо. Шо бакъу ез. Орта дил дохча, багаж луш. Ачи вен су хьажашта, цхьан метшки анонси, цхьан метшки публикация. Дунен тӀа адамо ца дийшача, шоай газет, государственный газет, вот таяр объявление дийхьана, будут публичные слушания. Я хӀама дийхьана, я хӀама дий, Мухьаммад, тахан хьога кхоачаш дац, хьаллакхе хьадоагӀа, массанахьа доагӀа дера. Укх чу хьачудаьнна дола листок, хьале ручка бий, укх чу хьачубаьнна регистрация ручка. Из ручка хьаийца, укх мехка вахаш вола любой саго, е ручка ца хуле, кхы беш бусу аьнна, хьабеш ва. Хьабац из ручка. Кхетий аз? Укх мехка сага хӀама буг яц аз. Ну, укх юрта шад дигар хӀама. Укх мехка хьавир, я душ ца бий, я хьавир. Вай муш вай душ ликагӀатти. Камера, хьал садо, садо, дар али шия, век цу баш. Садо, садо. ХӀанз оцу дукха ма дийцад йоах, школе тхона юххе котлован хьабаьккха. Школа хьа ца яйташ латташ я, хаш гулдо яха саг бий, цига на 700 с чем-то мест йийца хац цунна, хьа а чу ший хац, цу ший хац. Аз хьайийтта жайнага санна амбулатори хьалнахе тӀакхоачаш ма дий баьккхаб тхона, цхьаькха лаьтта дохадаь. Цига чу амбулатори хьайийша йолаш я. Вай хьояр егги ана, аз хьояр ма дац хьо, аз хьояр. Аз хьояр, аз хьояр. Амбулатори, вот эти жеги хац, аз эти школы, веника амбулатори. Аз улуд доч яндар царга амбулатори, эй, царга. Амбулатори цу тӀа хьайийша йолаш яций? Е. Ей да яц цараз. Ей да яц цу тӀа. Тхона юххе кӀоаг бий, цу лаьтта тӀа миллионаш даха цу лаьтта. Тхона юххе наха бари кегина зугӀу баьлча, да хьайиста дагар. Хенди су лат ош амбулатори, хенди су со. Вай да цу школа хан. Киана да хьайийтта из лаьтта. Эци школе я дувцаш дийцар вай, хӀама, мал яздер, хӀанз вай дувцар эци школе я. Да, деш латт школе, да. Деш латт, 6 тысяч километров, со вахача, латт. Да, деш латт. Дийцар со, деш латт. Хьа вай дувц, вай ховш хӀама деш. Шо раздали, да, глава района волаш хӀама да вай. Глава района волаш. Язде депутат стар, паччахь волаш хӀама да вай. Сона хӀама гой, со шуца, сона гой, хӀама дус пайда мича да, хӀамаш баьхкаб, хӀама баьннараш. Верди, сазат де, вахо вес сона цига тӀа. Вах камел де, хьа, Алаудин, долча бес. Всё, долча бес, всё. По КамАЗу жали, да, так что, да. О, твои проблемы, да, ю цига. Там Российской Федерации латчу проблема лови. Латто юххе яхаш я, хьажий. Та проблема с водой без. Я депутат, Да, Аллах, давай, давай. Глава. Шоаш боагӀа болаш беций, обещать ша, е нах мугул баьб. Следующий, хьаваьша кхетари, официально из дӀакхайкаде, хӀана аьлча тхо вообще Ӏовдал долаш ма хет. Депутаташ ма хет, главай ма хет. Тхо Ӏовдал да. Цхьанне хӀама дер бага ба. Валлахи, дер. Кераста нах болаш яди. Цар нах би. Юрта дӀавол, Кировская область, цхьа юрт ва со. Цу Даьла воза диъ бер тӀа а хоадий, УАЗик яхаш автобус Ӏайода, мигалка включить а дий. Федеральный трасса Москва — Киров хьатӀаваьлча хана дий, километр машина цийча йолча хьатӀавала муалла цу шоай бер. Из диъ бер ийций, дийнахьа сарралца дийша балла цийча хана юхадоаладац уж. Кераста нах ба уж, жожагӀатах ба йоах, во нах ба йоах уж. Даьла воза сона ба, а нах хетта ца де. Ну, вайдел тер бат, сона дер хо Мухьмад. Ши депутат е ши хам дац шо. Михаил, цар ядар хӀама шу цар, тахан. Хьажал, аз территори, а уса друзья, что есть такие. Аз здесь-то, я уже шо. А 540 мест ложить бы я. Вот. Да, да, 540 мест, аш хушта чё? Ай, хьамёри сар, хьайори, хьайори. Хьадир ханар, на 720, хьадир ханар. Аш на 720. 720. Валлахи, да, шо сто. 840. Давай, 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 давай. Ют цар, хӀана цоян, тахан вайна укхаза дий, вай вӀаши хест положение хьаотт цар. Тахан шабаьхка балар, торган хьахуд дар хьо. Уж шоай целенаправленно шоай болх дика беш ба хьона. Тийша болх дика ховш ба. ХӀа, баба, баба, шоай дала баба. Камел, хоза камел, баба, да.